Пичи Кенеш ужзэ кутскиз удмурт кылэз утён, пыӵатон бордын сюлэмзэс сётыса тыршисьёсты данэтъёсын пусъён бордысен. Пӧлазы дышетонъя наукаосъя кандидат Валентина Ившина, Глаз пединститутысь дышетӥсь Ольга Никифорова, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Шаркан ёрос ёзэтэныз кивалтӥсь Елена Перевозчикова. Елена Перевозчикова верамъя, Шаркан ёросысь Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз политика ӧрез уг палэнто, туэ лыдъян-чотанъя, быръёнъёсы пыриськонъя калыкен уж нуизы. 2010-тӥ арын ортчем переписья ёросын 82 процентэз улӥсьёссы асьсэды удмурт шуыса гожтӥзы, нош кыӵе лыдпус луоз таяз радэ, тодмо ӧвӧл на, но сюлмаськонъёс со пумысен вань ини. Конференциез но апреле ортчытӥмы вал удмурт кылэз дышетонъя, нимысьтыз юанъёс пуктылӥмы нылпи садъёсын, школаосын. Жаляса вераны кулэ, Шаркан школаын туннэ нунал понна удмурт кыл уг дышето ни, дышето, шуом, краеведение кадь, дышето сыӵе кружокъёс выллем гинэ. Со ик пусйиз Пичи Кенешын дышетонъя элькун министрлэн воштӥсез Ирина Крохина. Быдэс Россиын дышетонлэн этнокультурной пуштросэз та вал пумиськонын одӥгез эскероно ужпумъёс пӧлысь. Пыӵатӥське пӧртэм амалъёс пыр: урок сяна факультатив, кружок, урок бере радъям уж. Нош элькунамы тодметъёс пыр: окружающий мир, география, история, музыка, технология. Наш Рособрнадзор по Удмуртской Республике, выходя, особое внимание смотрит в рабочих программах всех предметов, в том числе и математики, этнокультурная составляющая, потому что она прописана в федеральных государственных стандартах. Пумиськемъёс пусйизы: анай кылъя кат быдэсъяське, но удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёслэн лыдзы кулэсме. Анай кылэз дышетыны луонлыкъёс кылдытэмын. Вань ӧнеро дышетӥсьёс, усто школаос, но тросэзлэн кулэлыксэ валанзы ӧвӧл. Кызьы пусйиз Татьяна Ишматова, дышетонэз вить нуналъем карон, «Точка роста» центръёсты усьтон — со туж умой, но ӵемысь соосты радъяны анай кылэ висъям часъёсты кулэсмыто. Юанъёс трос, соос оглом сэрттэм-пертчемез кулэ каро. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».